A dó nǔnywɛ́tɔ́ hǎ ɔ́, a nǎ húzú nǔnywɛ́tɔ́; a ka dó xlonɔ hǎ ɔ́, a nǎ wa nǔ dó hwiɖée wú. Doo nú mi ɖo Sɛ́dómɔgbɛ sín agbasá. Ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe ɔ́, Mawuxó ɔ́ nɔ ɖo afɔ tɛ afɔ jí nú mǐ wɛ ɖó lě e mǐ ná zán gbɛ mǐtɔn gbɔn ɔ́ sín ali nu. Lo ɔ́, hwe gěgé nu ɔ́, mǐ nɔ se ǎ, bɔ mɛ e ma ɖo nǔkpíkpé ná wa wɛ ǎ lɛ́ɛ ɔ́, xóɖiɖɔ yětɔn lɛ́ɛ, linlin yětɔn lɛ́ɛ, hǎ yětɔn e nɔ víví dǐdó nú mǐ. È nǎ wa nǔjɔnǔ ɔ́, nǔ ɖě ɖe bó ná vɛ́ wǔ nú mɛ wiwa. Gbɛzé ji han bó ɖɔ lé, ajinakú gelú ná kpɔ́n dó agbadódó wú bó ná wlí lan lɛ́ɛ ɖu ɔ́, lan ɖě kún sɔ́ ná kpo ɖo zunkan mɛ ó. Mɛ ɖé hwedó dǎnúwiwa wú cóbó nɔ gbɔ dǎnú wa ǎ. Lo ɔ́, ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖó ná mɔ nukúnnú jɛ mɛ ɖɔ lé ényí ɖɔ lé mǐ dó mɛ e ma nɔ wa nǔkpíkpé ǎ sín hǎ ɔ́, énɛ́ ɔ́, mǐ ná wa nǔ dó mǐɖée wú. Nǔnywɛ́xó ta 13, xixamɛ 20. É yi sɔ.